Rom 12:1-2. Mashi maifu, jihinjik ma ome sunguwavu jihin ofa hom Avui Wasilakan ji haka. Jisasin hishindiyanda ma jirin ji hishika. Avui Wasilaka maifu waprupshi orin jirin yelndam or hahanda osik jir avak ma ome sunguwavu jihin ofa hom orin ji haka. Uhu os ji liyawa jihin halanak worna mendek si naka. Uhu mbele mbele os or rupshinda nom ji uka. Os erem ji unda nombo oso, orin ji lotu unda nombo indingo sira. Jir avak ma misambik fehe li uwa nombon heyeshi jir nga avak li uyawa hom ji uyawa hala. Wahau. Hako jir halanak Avui Wasilaka avak jirin or tolo worna shinak ji hishiyarihi mbele mbele os ji ukmbahan or mbahandan avak armek ji heyengrakoroka. Uhu mbele mbele jivi or rupshinda ondon avak ji heyengrakoro, os or mbahanda nombo hom ji liyaka.